Dadi buha, na egi na ati da bata paraga bali ta acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB Hilu Anakalang. Hadat pa bata rangu ya na pulu ni Mauri, mala de kata habaya. Pamalangu gi na ngarangu Mauri ba mu pawa gama talara muruku ma. Ma ita wainya mata, tada wainya ati na panamu mu. Marijungu yala ba marangu ya na pulungu mu. Paniwi danga gama ka yaga ma ba mabuhangu parangu. Amin. Ol dadi buha, na renungan na parang da tarahna ya, wal na ta buku renungan Wasiat, na judul na Mata Katilung. Na pulungu walung ta hura tu Markus. Bajar 10 mata 47. Na mawina: Ba narangu ya ba jiaya Yehu tau Nasaret, pa aungu neka: Yehu ubuku ni Dautu, namo kiwa. Ol dadi buha, ba aingu mata ita da. Da na mera mana bata wai yalanya na mata lipa wai da. Dua da mata da. Taka da na bisa ma bata da pawainya na mata lipa wai da bata ita ya Miuri na matulu da tamuruk. Pane bal de duna. Taka da tapahalaku ma ya tamuruku da. Ta ita ya, tapata da na makadenganya meu. Na pangerang na pabaca da ta Injil ya na baik. Ye na mapataka de na ngera na mata ita. Na ana pahakola ni Meuri Yehu akalungu da mata ita da. Taka da jadi ma pada penya gane na panewi ni Meuri, gane na pahalaku ni Meuri. Padahal kira la, haing la, haing la marai pangala di Meuri. Taka heka ya Bartimeuhu, na tau na makabola. Bisa bali bana ita ya Meuri na tau Nasaret. Bisa bali bana parhai Meuri. Na dang na mpanewi ya na dakalung na na praingu Nasaret. Na binu hajoruku, ma binu tau da makalung. Taka Bartimeuhu na parhai ya ba aing kakadu na makalungu ma padenungu walung ta Nasaret, termasuk le Mauri Yehu ubuku ni Daud. Bartimeuhu na parhai Mauri. Da ye ma bana ita, ma tau kabola. Taka ta mata kabola na ainya na mata katilungu na. Ye ya na mata lipawaina bana ita ya Mauri. Ol dadi buha, mula na nau na pamaingu le Mauri na kadingi pa ai panamung ni Mauri. Tahada lipawaina. Mula na bana parhai dangu ni Bartimeu. Ita bali. Ol dadi buha, duta harus yala bata waingu mata katilung. Garan na mata lipawaida. Na lipawaida da ne kalua muruku da. Na matulu da bata ita ya na muruku na maraihi kalung. Na pahadia na Mauri duma da duka. Da yeke ka na lipawaida. Ma na mata ita da, da na jadi ma mana ita ya na muruku na maraihi kalung. Mula na nau, mai de kata paharainya na muruku da le Mauri. Pamera na papahalaku ni Bartimeuhu. Waingu na mata lipawaida. Amin. Mala de kata habaya. O Mauri, lalu dangu ya na madadi na mawaura game na pangadangu ma. Ba mahamaulu, ba makadadaku, ba mamadauta. Raihi ita me na mapadadar ati waing na mata ita ma. Taka kabola leka na mata lipa waima. Taka tarahi na ya balajar meka walung lei Bartimeu. Na ma paki ya ni lipa waina ba na ita u mau. Kata nau yalaki ma nyia ma ba ma ita u dek na mata ita lipa waima. Pamadu game ka na ati ma waingu pulungu ma. Amin. Ul dadi buha, tana una ka na renungan na parang da terah na ya, namu ya subscribe. Pari ta ul da, ul dangda. Marihu na pamringu pamlala de na muruku da.